Iín de tuáñra beggún duccúmoni goródde. Beggúne duccúmoni goródde? Kiyólla? Kiyólla iín goijjó bázi ókkol añára? Accá, te tuáñra keén de? Aijja duniyar mazé mosóitolla dua gorí. Mosóitolla dua goródde kiyá? Mosóite hoçé guná goijjé né ki mosóitolla dua gorá foredde? Aijja moulana sáfolla dua gorí. Moulana sáfolla dua goródde kiyólla? Moulana sáfe añára bekkúnolla dua gorí, tuñí moulana sáfolla goijjó de né ki? Macállah. Bodda bodda muháddes sáf ókkol morigiyói de, bodda bodda muhúttor sáf ókkol morigiyói de, iínolla añára át tuli dua magi. Ki? Yían ekkán sóiyi. Sufaraktar bái, zetará morigiyói, itarálla dua gorón, yían behétor ekkán añárálla. Buijjó niya? Eé, Arkánor mazé jihad gorédde, itarálla añára 65 nomás forí. 65? 65 noó bái. Fañs ottó nomás forí. Buijjó niya? Forí dua magi. Eé, honíkka maiggóde asé né, honíkka Arkán. Sufaraktar bái, yían hotá golot óibou. Tuñí ezzone maiggóde keéngori hoi faribá? Oinno maincé noó magedé tuñí zano né ki? Házaro maincé dua maiggóde asé, incállah. Tor mazé jihad gorédde, itarálla tahajjud nomás foijjó de asé né? Bormar mazé jihad gorédde ítara tahajjud nomás foijjó de asé né? Kiyá ítara tó tahajjud nomás kiyá fora foré? Eé, asé né? Beggún doiyusor kúñçol, eé? Beggún doiyusor kúñçol, kiyá? Ítara kiyólla doiyusor kúñçol óito? Eén hoó dua, hansára decór nansára fuain. Hansára decór nansára fuain? Kiyá eélla hoóito? Hansára decór nansára, noó hannáin, noó nannáin. Buzó na bái, kuñra háfan hái ciyala háfan agir. Hán, ciyal, kuñr. Abar í kiyá giyói? Hotá. E façor noó, e façor táko. Lekin ki boni zargói? Lektínor moila boni zargói. Lektínor moila? Kiyólla boni zargói de? Jahannamor kessú no, buzó na, beggún jahannamor boner de. Jahannamor boner de? Kiyólla? Jonnotor kessú no boner. Buzó na? Jonnotor miraddar kessú no boner. Yían ó sóiyi, jonnotor miraddar honíkka bointo no sar. Sóiyi hotá hoiyé. Añára hoóñtte jonnotor miraddar boni faijjum? Añára hoóñtte jonnotor fir Ó, jonnotor miraddar hoóñtte boni faijjum. Añára jonnotor mazé keéngori zai faijjum. Thík asé, yíanor fikir ó táa foribóu. Tóu tuáñra zaiyaré, yá Allah, afel angur hábai háibai. Jonnotot zaiyaré afel angur hábai toó. Ó balle. Iínolla sinta goró na. Eé, iínolla sinta goró na. Hondilla afel angur háibolla? Sinta goródde holla. Ó de, hoóñtte jahannamot zai farim. Jahannamot zaibolla goi sinta goródde né ki? Hoóñtte mui. Accá, duniyar mazé din Islamor kamiyabir no manodde doiyus ókkol. No manodde ítara, no manodde ítara doiyus noó. Ene ki? Din, din mojolisoré no manodde. Eé, moulovi sáb ókkole, boro ókkole. Ó, sóiyi, dinor mojolisoré no maner. Raitor górot manodde mojolis. Ói, ói, sóiyi hotá iín. Sufaraktor bái hás gorí. Kessú kessú hotá bicí sóiyi hoó. Moulovi sáb zeéndilla moulovi sáb óibo, íba e galottú zeén hoór, ki honókka muháddes sábe Zeén hoór eén fúna foribóu de. Eén no na. Náki arekkán gorí faijjum añára. Honókka moulovi sáb, moulana sábe zeén hoór, zeén añára mani zai. Ki Sufaraktor bái? Cúkuriya. Añáráre yián buzái diyó de yián. Hámaka añáráttu ítarar hotá mana foribó. Córiyot mozin. Buijjó né? Yián ekkán bicí cúndoijja sual, bicí cúndoijja hotá hoiyó. Buijjó né? Háir, aijja bídiyo, bídiyo gom lagilé dua. Ki mare diba cíyar.